Tot d'un còp, lo Miguel dissèt: Aquí! La lampa nos mostrèt la passarèla de fèrre dessús dau rebat sornelh d'aiga durmenta. Nos doblerem, coma los que lo dimenc escupissen dins l'aiga de la ribièra o seguen de l'uèlh lo bossal de quauque peschaire. Mas nautrei, nòstrei uèlhs èran pas pro bèus, ni mai tròp dubèrts per l'orror que banhava sus nòstrei pès. Un monde de nejats nos laissava entreveire sos uèlhs meitat barrats, sa gòrja escernida, sos membres palles, sos piaus que bolegavan lentament. La lampa dau Miguel anava e veniá incredula. Una autra passarèla, una autra cuba, d'autrei nejats, una autra passarèla, una autra cuba, d'autrei nejats. Lo liquide de mòrt semblava una gana onte pas una crèipa d'aiga, pas una bèrla auriá agut lo coratge de frotjar. La sola solhadura èra de plaça en plaça una mossa mòrta qu'esperariá longtemps la gòrja redonda d'un peisson o lo còp d'ala clinat d'una irondèla. Alòrs, aquel extrach fai partida d'una novèla que s'apèla Lo viatge aquitan, justament, qu'es un recuelh de novèlas, mas qu'aquí qu'es la novèla titre, aquí, e que raconta l'istòria d'un coble de mendicants, de clochards, en quauque sòrta, que tornan montar dempuèi Euskadi jusquin a Bordèu, perque n'i a un qu'es en tren de morir, e l'autre li a prometut de lo menar soanhar-se un pauc, e si jamai veniá a morir, de lo tornar menar per l'enterrar dins son país, qu'es lo Perigòrd, bien sûr. Donc, i a la lonja montada de quilhs dos paurei tipes qui montan lo long de la rota de la Lona, qui montan, qui montan, e quand arriban davant la facultat de medecina, ente i a un acampament de mendicaires aquí, o laissa son amic un moment, e quand o torna, n'i es pus, perque o fuguèt, es mòrt, entretemps, e o fuguèt emportat dins la cuba de la facultat de medecina, qu'es plaça, qu'èra laidonc plaça de la Victòria a Bordèu, e qu'èra entau los uèlhs, qu'èra que lo monde que morián aquí dins queu pitit vergier qu'i aviá aquí davant la facultat, èran emportats, veiquí, dins la cuba, e van quèrre lo còrs de son amic, coma un autre amic, qu'es basque, e van entrar la nuèch dins la facultat de medecina, van anar dins lo fons dau fons de la facultat, tornar trobar lo còrs de lor amic dins quela cuba de formòl, enfin, de saloparia, e l'emportan aquí, e lo viatge aquitan contunha, emb lo cadabre de son amic. Enfin, qu'es una novèla que n'es pas de las mai plasentas aquí, mas enfin, bon, e qu'es basada sur de fachs vertadiers, que ai plan conegut, perque ai fach mos estudis de medecina dins quelas condicions. Qu'es un libre de novèlas, bon, n'i a d'autras, e lo primier libre de novèlas que faguí, que s'apèla Lo libre dau reirlutz, qu'es tanben de las novèlas, que fugueren, bon, plan reçaubudas aquí, qu'es un bon pitit libre, que dison, veiquí. E alòrs, après, me passèt un moment, las novèlas, bon, me laissèren, ai agut envia de far quauqua ren mai, e escriví un pitit roman, tot pitit, mas que fuguèt fòrt, tanben, que me donèt de mau a escrire, que s'apèla Lo darrier daus Lobatèrras, qu'es un roman que se passa a l'Atge Mejan, e que conta l'istòria malefica d'un òme que creu aver fach quauqua ren de terrible, e que ven un pauc un òme lop, enfin bon, quauqua ren. E après, alòrs, perque aviá envia d'escrire un pauc pus leugier, si qu'èra possible, perque jo sent encara qu'èra pas talament, bon, alòrs me sei lançat dins un roman de capa e d'espasa que fuguèt amusant per jo d'escrire, que, bon, qu'es quauqua ren, sai pas si lo monde z'a aimat, z'a legit, mas enfin, quò fai ren, qu'èra un plaser per jo d'escrire Lo vent dins las plumas, seguit de Las islas jos lo sang, qui son, bon, un roman. E alòrs, après, i aguèt d'autres petits escrits que me tenen bien a còr, que aime tot plen, un que s'apèla Çò ditz la Pès-Nuts, qu'es un libre un pauc fantastic, mas qu'es basat sur de las istòrias vertadièras que me fuguèren contadas quand èra medecin, de las istòrias terriblas, e quelas istòrias terriblas son contadas a un òme per una lèbre, qu'es un animau un pauc fantastic, e que, a l'arriba d'un moment, compren que las istòrias son las de sa vita, aquí, finalament. E veiquí, bon, i a après Los braves jorns de Perdilhòta, qu'es un tot pitit libre sur una istòria tanben un pauc especiala, aquí. E alòrs, après, i a tota la còla dau roman policier, qu'aquí, alòrs, coma après, sabe pus quora ni coma, mas enfin, aimava tot plen lo roman policier, donc, ne'n ai escrit una cordelada, n'i a sièis de surtits, n'i a un setième qu'es en tren d'èstre publicat, aquí. Per çò qu'es de lo perqué d'escrire en occitan, sauriá pas dire. Agut totjorn envia d'escrire, sabiá qu'un jorn escririá, sai pas coma que se fai, aviá un pair qu'escriviá dejà, non mai un libre, mas un libre fòrt, fòrça fòrt. E a aqueste moment, ben, que se trobèt que fuguí boirat a la revolucion occitana de las annadas 1970, quauqua ren tau, e que me pareguèt tot a fait naturau d'escrire en occitan, qu'en francés n'i aviá ben pro entau, qu'èra pas la pena de n'apondre mai. E donc, veiquí, qu'es entau qu'escriví per lo prumier còp, bon, las pitas novèlas dau Libre dau reirlutz, e en mème temps de las pitas istòrias risolentas que pareissián dins una pita revuda que nos aviam leidonc, que s'apèra Ventadorn, d'alhors, e que ven nonmàs de surtir en un disc, perque, alòrs quelas istòrias que son pas, bon, que son plasentas, que son l'istòria d'un vilatge ente i a dau monde, lo medecin, lo curè, etcetèra, etcetèra, e que s'apèla Las cronicas de Vent-l'i-Bufa, que son tot a fait amusantas, que se pòden legir sens dificultat, veiquí.